Laso along kacharap ketodun thuji nelitum rong asar. Lasi, di chini dulu. Lapen itum along kacharap thuji. Alangli Langsing Bey, alangliphan ta koi pak pen kacharap thuji, lapen dak a president lo, alangliphan ta koi pak pen kacharap thuji. Lasi mo itum dolang, alwi dolang, mo aphi pachinipo, lasi labangso aphrang aphrang itum labangso Karbi Nimrut. Ronglo. Than Rongker Karkli pu amen pen ilitum pini Lumkan kepadopon labangso amei along chetong rapet, teripon, kehai, lapen dak chetong rapet, kurusar kehai pentenglok, ilitum chetong rapet kaprek kaprek ahin pen chetongdun, gaonbura, sorkari gaonbura, lapen dak chetong rapet, pi aphurun, po aphurun, lapen korte mut tum. Ningkan kimi lapen ke Rongker, Than Rongker Karkli ning kangsam akardom lapen hirjume padiriklo, kardom. Choro lo, pini ilitum aningkan nang ason athaksi, piningan ingkre hini, pini labangso Kangkilangso ahavar along Than Rongker Karkli pen Lumkan amalin lapen kaprek kaprek ahin kachepate kapadopon angbomsi piningan ingdeng 12 nangletanglo. Labangso ingdeng 12 along puvoiphit sitame neliphan nanglitum rat lapen ke labangso amei lapen labangso kadokave ahin kachepadukpon, kachepatirpipon labangso committee ahin pen kachinghon, ning kachethe do pen neliphan puthot pini labangso committee atum aphan sitame lapen dak chetong rapet kadokave korte ingjir, pi aphurun po aphurun, korte mali kadokave aphan sitame nelihin pen kachoro lapen ning kangsam akardom puthot pajir thuiklo. Ilitum ahokpet aron barim kirim atum angbong pen ilitum pining Rongker Karkli aningkanvang sitame ilitum klembom dambom angbong pen ning arong aje pen kaike katalon lapen ke isi Rongker ahut sitame aning arong aje chipi nangji pu nanglitum dak so ahavar ahin pen sitame kaike kachepaklang ason pining kan nanglitum la-an akiduk kisung angbong pen sitame nanglitum ingtontepin pen kaike nanglitum keklem kedam kachepaduk labangso aphuthak ke nelihin pen nanglitum kadokave aphan arat atum aphan ta puthot choro thulo. Lason athaksi kevangji aningkanvang sitame ilitum ansose labangso aron barim sitame kapangtangponji aphan lapen ke ilitum labangso than thidi kemesen along anuttin sitame kacherap kachetodun verji aphansi nelihin pen chuling rilo lapen ning kethelo. Ilitum chepaduklo pulbangte klem dam rapet rat kacherap kacheto pen apete kechunchedetji alam ave. Asitin akam sitame rat kacheto pen kechunbomji, kevangji angbong sitame ilitum angbong mesen mesen akam keklem sitame pachunpon thekbomji. Nanglitum sorkar ahin pen kaprek avarsai kerap avepin sitame pini labangso son ta thak amei along sitame isi thek lang lapen kadokave arat aphan isivet along kam along ning arong aje pen kacherap mane ke, mane pini ason son amei kepadolong ke nelihin pen ke nanglitum aphan nangchoro re-un-e lapen isi mesen nangtheklo. Lasi nelihin pen sitame kedamtang an nangcherap pi, pen nanglitum kacherap avarsai nangpithek apot chorolo. Kevangji aningkan sitame nanglitum along kaike kiduk kisung lason kathak aprogram along nangcherap toduk verji aphansi nanglitum. Ucap nangji. Hello, itum. Te bongsa aso konglong aso. Te ajeng alang oi lang kira kol tang tulang kan hiru pame hera pame. Te kadi, te kadi, beti bro, te nigo. Te yo bongsa pengsa. Te tar tin sut kar pikar la aso. Dem gra aso, rum bujel me, puram bujel me, ida yo. Te yo matang te yang le. Tulang kulo i kan kami puram bujel kami. Kurang kau mengenung nangkut pakai nangkut pakai. Angge melihat nangkut melihat. Hai pini hari pini ajo akhir saya ada mata dai nama mari tua hari tua sih. To choro lo, nanglitum kadokave aphan sita. Dak kadokave, nelitum Hotel ladak long, rong along, Kangkilangso, labangso Inghi arong along. Than Rongker aphan aningkanvang asontotsi pining sitame labangso Lunkan Amalin kavan ponlo. Lasi pining alanglitum dak ningkan 12 plengtanglo. Lasi la ningkan 12 ke aningkanvang sitame dak kadokave arat tebok tara, kaprek kaprek akhei atum pen chenglok, dak chetong rapet rat kadokave atum cherap chetu pensi aningkanvang sitame pachunbomlo. Pining voiphit sitame dak kadokave arat cherap chetu pen Than Rongker karti amen pen pini Lunkan Amalin sitame padoponlonglo, mepik alam lo, choro lo. Ladak ongdung arat ketheklong pen, mane isi ning kangsam ning karong do. Ate Karbi aron barim sitame ansose kapangtangji aphan labangso dak Kangkilangso labangso Inghi arong arat sitame alanglitum ta kaike alanglitum ke income chijor ponbom dambomlong pini labangso Lunkan Amalin kapadopon pen dak rat kacherap kachetu dun sitame isi angthek mesen theklong pen ning arong choro piklo lapen ning arong. Dokave sitame ansose labangso aron barim aron kapangtangpon thekji aphansi neli ahin pen tame choningri lo lapen kadokave ta ansose keklem kedamponji aphansi ning chethelo. Kardom. Abangke nelitum ladak Kakijan ahavar along abangke kadokave rong 13 do. Lasi la rong 13 atumsi ladak abangke aningkanvang tame la kan ase Rongker lo pulote la ning arong aje chepipon. Lapen kepatirpi abangke dak la Inghi arong, Monsing Inghi aso memorial pensi patirpiponlo. Asa ningkan ladak si bi. Metang Karbi atum abangke ho hako pen. Non ma nangli lo nangke officer pusar ko-an e Karbi keplang ut pensi. Itum la ningkan esek Rongker laso abang ilitum chakri bom. Lasi halaso ajutang pen chenglok ladak ilitum kadokave Karbi pu-an ke la Rongker helo akethenei pusi neli matha. Jongsi ilitum Rongker Rongop jongsi chakrikre pulo tangte ilitum dak botor bukan pen chenglok. Lapen kadokave la kachingri anta ilitum avedet pusi neli matha. Lasi ho la hako pen nangpinchong tekang pinthi tekang ilitum la Rongker pu abang ke. Nening matha abang ke netum, nening matha abang ke la Rongker lo ilitum ajutang along akethenei kachingrum achetai lo pusi neli matha. Mahalo. Lasi piningve, piningve nangtum alangke apitung maname nangdun pen nangchorolo, nangtum mesen mesen athela dak nangthekdunlong pen nanglitum labangso lam alun atimo keponji aphansi nangtum nangdunlo. Lasi neli pen kethan-e bonsita netum dak Kangkilangso aklam along ke netum rong asar rup asar pen chenglok kadokave netum chelang lapen kethe keding netum aphan nangcherapdunsi piningve netum ta pachunlo, aningkan abang tame netum pachun ponbomlo. Lapen netum arleng kethe atum mate anuttin tame rong asar rup asar pen chenglok, Longki Bey tame penang cherapdunlo mo, ilitum EM akehai non Madhuram Lekthe tame cherapdunlo. Lapen netum kopi apotsi piningve ke kechopha pon atum do netum ke non ako ilitum ke jilo philo vuku vuki tame ilitum ke kenangsot aphan rong asar pen chot kali netum ke kurusar kolak sar aphan ta chehang. Lapen netum ke kenangsot kethu keman along tame netum ke charhepi abong ta kenangsot, lasi alangtum aphan netum chehang pon. Lasi pini ladak ke nangchetongdun kadokave rong asar rup asar pen chenglok, kebi kethe aphan tame sarpo sarpi pen chenglok aphan neli pen dak laso bangso amei along nangchetongdun thek apot lapen churur ta un-e pen ingsamjin pen chun apot pusi neli arnam pharo hirjume Karbi kurpo Karba kurpo lapen aron barim hirjume hangsi puthe pithe sumthe amen hangsi neli lam anching tongko. Nelitum ke pining pen ningkan 12 lo, ingdeng 12 lo ke Lunkan Amalin mate Rongker Lunkan Amalin pu dak Kangkilangso mate Richo Hidi Kangkilangso aklam along nelitum laso abang padolo lapen ako kapadothuji mate Karbi ilitum Karbi Honghari atum ke ilitum ke chorkli chuphiji atum ke la ri vumut bukan mesenlo pusi, lasi nelitum ining arong aje chepilo, lasi ako aningkan abang ta ako kapadothuji aphan laso abang ke nelitum kachachisik ponbom lapen nangkacherapdun atum alanglitum dolo, EM ta dolo, non Madhuram Lekthe pen chenglok, nelitum dak Longki Bey alangli sport and pune kopilo, pune ho kiputa. War war. Alangli ta dolo. Laso nangcherap ponbomlo, lasi nelitum sonsi klem ponbomlo lapen ako lasi ilitum ajutang pavir nangne pu ajat lasi neli mathadam hai. Lasi chepaduk lo, neli soche lo, la nelitum dak amei phu dolo lapen te dak cherap atum dolo, lason cherap chiri si nelitum pu laso aru